Јакшылар, нӧкӧрлӧр! Кӧрӧр, бу мениҥ улалганында сапарымныҥ. Ол Республика Словакия. Братислава деп город. А бу городтыҥ аты Хайнсбург. Бу Австрия болор не. А туку ол ары кырлардаҥ, кырында кӧрӱнип турган, ол Венгрия болор не. А вот бу мен турган јерим дезе, бу јердиҥ аты Баунсберг. Бӱгӱн дезе национальный парк Донау-Ауэнде бистиҥ ижис тӱгенди, бистиҥ организаторлор дезе бу кырдӧӧн чыгара тарт келди, оноҥ ары бис амыраарыс, ойто ло ресторан барарыс, обедтеерис. Вот, тӱжиле иштенген, сорняктар јулган, иштеген. Вот, кӧрӧр, кандый јараш. И мынаҥ ары мен слерге мынай кӧргӱзип берейин. Туку ол ондо бу агып турган суу. Ондо кӧрӱнип турган не, ол суу дезе Дунай болор. Ол Австрияныҥ јанында не. Вот ӱч ороон ортозында, бис границазында. Кӧрдӧӧр бӧ, кандый јараш. Бӱгӱн 3 сентябрь, јакшы јӱригер, јаан сабардый ӧрӧ јӱригер.